Dela me pa mu sine, ne kapera mu. Dela me pa Sogo, naksuta ka. Buti na, buti na. Aray! Pin. O, keka na yan. Keni ku, keni ku magbuntuk. Para patse mag-cellphone ka, akit ke conversation mu. Tanaydaningan po, Nay. Manggilgit ku kaya? Po. Bilang ku neng aldo apapaninap, pati keng paninap ku, apa pa. Apa pa stress na ku makanini. Amu, nu pantunan ke? O, Edmond. Aku sanda ke. Daramdaman mu ku. Minanu na ka na naman? Pagbisitan mu. Bakit? Bakit? Keni ka, lungub ka keni. E, paluban mu ku, bala mu mimua ka pa? Atin kung sabian keka. Bakit? Lungub ka o mas malala ku pa mimua? Atsu mu la ku mung kilub. Lungub ka keni. Keni mu na sabian nung nanu. Lungub ka pin keng kilub. Minamu magmuni-muni keni, mag-cellphone. Buri mu tana mag-siping, baling sabi ku keka? Ano? Ano? O, bala mu yata, enjoy, enjoy mu na keni. Na. Bolang ka, loko. Buti na ka manyuyu ngeni. Nang manyuyu, bolang ka yata, pila na kung aldo. Nang pilang aldo, tinuknang ka. Asawa, loko. O ta, manyuyu ka pa mu rin. Bakit na naman? Magbabayi ka ne. Bolang. Magbabayi ka. Kaya ba, makibat bagilo ka. Kekeni ku mung kilub bale, paparatangan mu ku pang magbabayi, bolang ka yata? Mamin ka kanaku. Yaku nang diling matutud keta, papaninapan da ka pa. Pila nang aldo? Natural, e mu ku kasiping, inya maninap ka makanyan. Salanan mu rin. Pati keng, loko, pati keng paninap ka, pastresan mu ku. Kasalanan mu, e mu ku kasiping, imbis na kakawul da ka, atin kang kakawul, kakawul. Kadel-kadel, loko. O, yan ing bage mu keka, paninapan mu ku pa. Nang paninap mu. Kadel-kadel ne, keng paninap ku magkadel kang aliwang babayi. O, pila nang aldo ita? Keng pila nang aldo pamaninap ku ngeni ita, pare-pares nang malati buak, ninu ita? Na, ninu ita? Yaku, maili ka pa mu, maili ka pa mu. Bukung mu naman. Makibat ke yaku makipagbiruan keka, maili ka pa mu, ken. O, dela me pa mall. Blambulan ku na nung mall naman. Tikyan da ka, tikyan da ka gatang paninap ku. Dela me mall. Ay. Ne pa, ay. Mit, tanaida, murit na ka. Pakbeyak-beyak ka pa, ne? Ano? Pakbeyak-beyak ka pa. Makakanyan ka pa, maglakad kayu. Tapos malati ya buak. Ninu ita? Malati ya mu. Kay? Dela me pa mu sine, ne kapera mu. Na, kukutnan da ka. Yaku, pilan kung beses menagkat keka na manalbe katang sine. Kaybat keta keng paninap ku, ya mu dela mu? Nidamu, loko. Kakapal mu, ne, kakapal mu. Apin yan, o, nanu? Apin yan. E, sobra mu ka kaku, loko, titiisan mu mung e mu ku kasiping, kaybat ngeni maninap ka, sisyan mu ku. Tiyan mu, sisyan ing utak mu. E mu ku sisisyan. Ay. E mu ku sisisyan. Bakit? Kaybat yung minta ketang mall a ita, magsine-sine. Dela me pa Sogo, naksuta ka. Ay, tanaidam. Ne, ala ka talagang marine. Balu ke. O, nanu? Murit ka yata, pati Sogo dela me pin karin e. Ni mu telpon, loko, yaku lulub. Keng Sogo pa kaya? Yaku mekanakit, aliwa yaku. Yaku ne. Yaku mekanakit, yaku. Bisa ku nagkasandok ku pa si bayo. Ay, patugut ka, loko, utak me yan, sisyan mu. Leming mu lang ini. Dela me, dela keka nung Sogo, ana. Keng mari, keng tumutuk mu pin karin, loko. Yaku makibat, yaku makibat. Linub kayu Sogo, sinundan da kayu. Keta ka pung pekababo, ne? Naidamu ka, kaybat e mu balu makanami sa lagu kanaku. Nanu? Makibat ka? Ninu ita? Leming anak sutan. Ninu ita? Sabi mu, yaku makibat, ngeni yaku makibat. Ninu ita? Pag sinabi ku keka makibat ka, karin ka makibat. Ay. Pag yaku sinabi, yaku makibat. Ing kukutnan ku keka, o ot e mu na ku sayuan. Kasi mag-enjoy na ka keni. Atin ka, Diyos ko. Ala ke cellphone mu. O. O, makalang ke lawen yan. Password. Lawen me. O, o, e mu ya ka babie. O, e ka bisa mamin. Na, o, e me buring bie password mu. Bolang ka yata? O, baburan da ka. Agyang nanu, pangalkal mu ne, ala kang akit ken. O, e me buring bie. O, ngeni mung bie ke. Sko. A makanyan. E me bie. Tani, tani, ini ya, Bu. O, O. Lagay me! Ayan, oo. Oo, murit ka yata. Kaya keng ka-chat ku mu rin, tropang saligoso pu rin mamag-chat keng FB page ka, loko, murit na ka yata. Amu ka, amu ka, amu ka. Pagkanta mu mukpa, pagkanta mu mukpa, ne. Keng alus aldo-aldo kayabe da ka keni. Kulang na mu mag-CR, kayabe da ka pa. E, aku mamilalo ka pa ni manman mu, kaybat sangkanan mu kung mambabae, murit ka yata? Meninap ka makanyan, bala mu tutu na. E, aku kailangan yan. Ing kukutnan ku, ing kukutnan ku. Ot inakbe me, ot inakbe me. Ot inakbe me. Aray! Pin. Utak ba yan? Bolang ka yata? Oo, o tsaka dela me pa Sogo, bakit? Ay, tanaidamu. Na, na. O, sige, nung ka munta. Nung ka munta. Mamumurit na ka e. Abut ku nyang aku bayin tu? Inakbe me pin yakung mekanakit. Maninap ka. Ngening maninap kang makanyan, ne. Patuturan mu ku kening sala. Buri mu keta ku pang kilwal. Ngening maninap, ninap kang makanyan. ingka kayan ku, pin. Mumurit ka yata. Ingka kayan ku, pin. Sangkanan mu ku pang mam- Ot tinuknang ka pin. Nang tinuknang. Ot tinuknang ka manyuyu. O. Kasalanan mu. Kasi tinangan ba Dang pa, nanu. Diba? Ay, nang bolang ka yata. E, paninap oo. Me mu ita. Manibat nang meninap ku, e na ka manyuyu, karin nang milyari ita. O. TH ka, ne? Nanu? Nang TH, lalo nang Tamang hinala kan. Buri mu nga, apatutuan a ini ing mamabaye. Ano? Sige. Ne, yaku buring matutud kayan, o, paluban mu ku kwarto. Siping kata matutud karin. Sige, alang problema. O, sige. O, sige. O. Para pares kata mapanatag. O, matudtud ka keta keng metung kondisyon. Ay, atin pang kondisyon naksuta. Deme. Nanu? Ot kailangan, ot kakanyan ka pa, makibat ka pa. Kakayang keka. Ika na bining Maniwala keng paninap mu. Diyos ko. Instinct, Pin, e, instinct ning babae masikan. Ay, toyo yan. Katoyohan yung babae. Yaku, karakal ku peninap. Ano, pin? Karakal ku peninapan keka. Ngeka pa maninap. E mu ku paluban ken. Swelo ku na mekaramdam. Swelo ku mekaramdam ken kwarto ku. Keka? Guys! A! Lukluk ka ken! Lukluk! Sapin keni ku. Wa, lukluk ka ken! Tanig tana na yun. Lalasan mu! Muti sapin ku. Lukluk! Ala ku sapin. Ay, ala, ala ku. O, keka na yan. Keni ku, keni ku magbuntuk. Para patse mag-cellphone ka, akit ke conversation mu. Ken! Magkera! Magkera ka! O, magkera ku pa! Ken ka pin e! Yaku pa makatuntu e! Bisa ku magkera ka. Sinabi ku magkera ka, magkera ka. Tigara ka ng action ku. Kontrola, no? Magkera na ku, magkera na ku. Tinita na ni, igawa na ako. Magkera ku, yan. O. Ken ka mu. Buri mu ken, di ba? E ka titiggo ken, ha? Opo, ma. O, ken ka, matudtud ka.